बात भली दिन पाधरा, पैंडे पाकी बड़ बोर, घर भींडल घोड़ा जिणे, जणा लाडू जी मारण चोर। बात में हुंकारो, फौज में नंगारो, सार बाबा सार, तो पलमा नी लगार। लगार। क्यो दूबळा सा घोड़ा, माता सा सवार, नदियां बहे उतावळी। उतावळी। क्यो पर रे ऊपर पाखर घेरे, दरियावां संदा मामला, जणा बातां ही संदा फेर। एक घोड़ो बो ई तीनूं पगां ऊं खोड़ो, बांधबा ने नी जायगा, जणा डोढ घोड़ो डीडवाणे पायगा। क्यो फू फू करती पतली पड़गी, तूंतड़ पड़गो काणी में। क्यो दोनूं आंख बिरोबर हुईगी, जा बूढ़ी भैंस तू पाणी में। क्यो बांडियो सो बैल बैठ गयो खात में, पकड़े ही तो हींगड़ो पण पूंछ आईगो हाथ में। क्यो सासू छाने बहू गई, जौ दे'र बा गऊं ल्याई। गऊं ल्याई। क्यो खुर्रावे जणो जणो, जणा थोथो चिणो'र बाजे घणो। क्यो खाट गाई बनी में बांसो'र नित उठ पीवजी ने रेवे सांसो। सांसो। दूध दही कदे नी खादो, तो ऊंघती'र बिछावणो लादो। लादो। क्यो मैं ई ही'र मैं ई ल्याई, बाण ज्यांरी सोक वाई। सोक वाई। क्यो मैं जाण्यो सुधरेलो काज, तो आण जमायो आपरो राज। राज। हां। क्यो सामी बैठी पटियां पाड़े, तो माखी ने मुळको मारे। क्यो एक राली जणा 50, सो जणा करे ओढ़ण री आस। आस। क्यो रातूं मची खींचाताणी, तो खाता खाण पीता पाणी। क्यो मारवाड़ रा ऊंडा कुआ'र जठे ऊंट तिसाया मुआ। वाह। क्यो ऊंडा कुआ'र ओछी नेज, जणा ऊभा खेजड़ा पड़गा बेज। बेज। क्यो एक तिल काणो'र नित उठ पीवजी कढावे घाणो। घाणो। क्यो पाड़ोसण मांग्यो खळ को डळो, तो कठां की तेलण कठां को पळो। क्यो एक सिट्टो थोथो'र नित पीवजी घलावे कोठो। कोठो। क्यो मांगे तोड़ी ने लाटे बुलावे, जणा झूठी बातां'र झूंझळ आवे। तो बात तो चालबाली है, संजोग सो पीबालो है। मेखावती नगरी के मायने राजा मेपत सो राज कर रिया। राजा मेपत राज करे तो आप सोचो, तेतर से खान बेतर से अमराव। अर जाजम की बिछाइत करियोड़ी, अर सभी सिरदार आपके लेण लंबर विराजमान हुई गया है। जाजम की बिछाइत करियोड़ी, बे सतवादी राजा आपके सत के पाए राज चलाता। हां। अबे जाजम की बिछाइत करियोड़ी, हां जी, अर हगळा हिरदार आज का आपके लेण लंबर विराजमान हुई गया है। अन्ने हिरदार अखनाड़ींग जी, पहाड़ींग जी, खुमाणींग जी, शोभा सिंह जी, अजीत सिंह जी सो कर बैठ गया है। अन्ने चौधरी चेखो जी, मेराम जी, भरजांग जी, लूम्बो जी, भानो सो कर विराजमान हुई गया है। तो ई प्रकार ऊं मादनी अच्छी तरह पूरी सभा ही की आपके लेण लंबर विराजमान हुई गया है। तो मेखावती नगरी के मायने राजा मेपत राज करे। तो राजा मेपत आपका सत का पाया ऊपरे आपको राज चलावे। बी टेम के मायने सत को पेरो हो, अर सत की टाइम ही। अबे अन्ने स्वर्ग लोक के मायने लक्ष्मी और बुद्धि के दोनां के संवाद हुयो है। लक्ष्मी बुद्धि के संवाद हुयो, तो लक्ष्मी तो केवे मैं मोटी, अर बुद्धि केवे मैं मोटी। न्याय। अबे दोनां को न्याय करे कुण? दोनां के आपसरी के मायने कड़ी ऊं कड़ी काठो खूंटियो फियो। हां। बी टेम में चिट्यो हाथ में लियोड़ी, अर बठे भूख भुआजी आई। बे आ'र बीचे ही आपको बिलोणो मांड्यो है। मैं जी। क्यो बायां, हाल तो थे लड़ो, पण मैं तीजी अब आई हूं। हां। थे मोटी कोनी हो, क्यो मोटी मैं हूं क्यो। हां। अबे दो ही घणी वे जको तीजी ओरूं बठे आयगी। अबे इणको न्याय धणी करे कुण? हां, है। तीनां के काठी फंसी। अर बज देती को क्यो चालो, स्वर्ग लोक का राजा कने चालां। अबे तीनूं बैनां स्वर्ग लोक गी। आगे आप सोचो, 33 करोड़ देवी देवता हा, जीं के मायने मोटो देव हो महादेव। बीं ऊं बढ़'र कोई देव कोनी हो। अर प्रधान की गादी महादेव जी इंद्र भगवान ने सुप्रीत करी। करी है। क्यो भाई, तू जळ बरसावे, हां, हां, जणा मानखो जीवे। सही है। अर मानखो जीवी, जणा म्हांकी पूजा पाठ हुई। हुई, नहीं तो वे कुण? ई वास्ते आ प्रधान की गादी म्हे तने सुप्रीत करां। कर दी। देवतां का राजा इंद्र ने गिणियो। जण देव जूणी का राजा आज का इंद्र ने बिठाया। न्याय है। इंद्र भगवान आसन ऊपरे विराजमान हुयोड़ा, अर मूंडागे 33 करोड़ देवी देवता बैठा है। अबे तीनूं बैनां स्वर्ग लोक में जावे तो आप सोचो, इंद्र भगवान आसन माथे विराजमान हुयोड़ा, मूंडागे 33 करोड़ देवी देवता बैठा। न्याय है। अर जका मंडलीक ध्वजापति राजा हा मृत्यु लोक का, बे भी सभा के मायने बैठा। बैठा है। अबे बे तीनूं बैना भी सभा में पूगी, अर के इंद्र की दृष्टि पड़ी है। इंद्र भगवान मन में विचार करियो, जीवड़ा एक ही आवे तो बीकी खेसला दोरी लीजे, कियो। एक ऊं बजे तीन आवे हैं। ए तीनूं बैना रात जोड़े के नहीं है, क्यों? हाँ, मौत आई है। इंद्र भगवान को माथो ठिणक्यो। हाँ। अर बे आसन के ऊपरूं खड़ा हूर तीनूं बैना ने हाथ जोड़ लिया है। कियो, बाईजी लाल, एक ही आवे तो घणा, अर आज तीनूं बैना राखी बांधा हाथे ही आई हो, कांई बात है? खंड मानो ली। बी टेम के मायने तीनूं बैना आई परी और इंद्र भगवान ने कियो, हे देवाधिदेव, तू मृत्यु लोक के मायने नौ ग्रह को ही आप सोचो फैसलो करे तो म्हांको ही तने फैसलो करनो पड़ी। बी टेम में इंद्र देख और कियो, भाई बात बताओ। कियो, म्हे आ ही पूछां, म्हां मूं तीनूं बैना मूं मोटी किसी है और छोटी किसी है? इंद्र भगवान मन में विचार करियो, जीवड़ा हगली एक ऊं बढ़र है, अब किसी ने छोटी बतावां? हाँ, बात वही तो अच्छी है। बी टेम में इंद्र देख कर कियो, ई बात को फैसलो म्हारो पोतो है, कियो। वो ही कर दी। अर उज्जैन नगरी ऊपर बीकी गादी है। हाँ। तब्बल राजा है, अर बीको नाम है वीर विक्रमादित्य। हाँ। नौ ग्रह को न्याय करियो तो थांको ही तीनूं बैना को बो ही करी, जाओ परा। ज्यादा रोटो मार ला छोड़ो। और आ ही कीज्यो के इंद्र है जको म्हाने भेजी है। सही। इंद्र भगवान तो आपको पीछो कटाई। यो, आज छोटू गिरी मिटे। तीनूं बैना बियाण में बैठ मृत्यु लोक आई। हाँ। मृत्यु लोक आता ही बैंके तो घूघरा बंध्योड़ा, भाई चालणो है ही। हाँ। अबे उमादणी बे तो आपके त्यार वियोड़ी तो ही। ए सीधी उज्जैन नगरी प्रवेश करियो। उज्जैन नगरी राजा वीर विक्रमादित्य बैठा। अर सभा पूरी लाग्योड़ी। बी सभा में जाय और तीनूं बैना खड़ी हुई। जी है। राजा वीर विक्रमादित्य देख परीर कियो, बोलो मातेश्री, आपको और तीनां को हाथे आणो केन हुयो? ये पधारी आवाज है। कियो, राजा म्हे गया स्वर्ग लोक, स्वर्ग लोक म्हांको इंद्र न्याय करियो कोई नहीं। वो आ ही कियो, म्हारो अंश वंश है जको मृत्यु लोक के मायने राज करे। है। अर वीर विक्रमादित्य बीको नाम है। उज्जैन नगरी पाट बैठो, वो थांको न्याय कर। ये, म्हे भेजी है। तो म्हे राजा इंद्र के कियां हूं थारी अटे राजधानी में आई। जी है। अबे तू म्हांको न्याय कर। है। म्हां मूं छोटी कुण है, मोटी कुण है? राजा वीर विक्रमादित्य मन में विचार करियो, जीवड़ा कुण तो हाथी ने पटके, कुण दांत देखे। न्याय है। अबे मूं किसी ने छोटी बतावां और किसी ने मोटी बतावां? हाँ, कमती है किसी को नहीं। इंद्र मन में विचार करियो, जीवड़ा जे लक्ष्मी मोटी बताई दी, अर आ बुद्धि आपां मूं निकल गई। तो कांई करी? तो आपां तो भाटा फेंकां चेन का उज्यावां, लक्ष्मी को कांई बटीड़ खावां कांई? भाई बड़े नहीं थोड़े। अर जे कह देवां बुद्धि मोटी, तो अकल घणी आ जाई, पण आ लक्ष्मी उठर जाती रही, तो ही खोटो। वो ही खोटो हो तो। ए बैठा हारे भूख भुआ जी। एने कह देवां थे छोटा, ए काले ही आप सोचो पालगोटी मार घर में बैठगा। तो मरा। तो दाई भूंडी हुए। हाँ, भूंडी, गया तो बात हगली बैठ दो। बी टेम में राजा विक्रमादित्य देख कर कियो, भाई थे बैना हो तीन, म्हे थांके मांयनूं टल जाओ, दो को न्याय मैं कर देऊं। ठीक है। दो को न्याय करिया पछे दोनूं बैना थां मूं किसी आ जाज्यो, बा तीजोड़ी को न्याय बे ही करी। नहीं। तीनां को न्याय मैं करूं कोई नहीं। मांगे गाल दे, गाल। अबे चातरक बुद्धि हुवे, बो आदमी सजग रहे। अबे बी टेम में तीनूं बैना कियो, बोलो, आपां मूं कुण न्याय कराई पैली? तो सबूं चातरक बुद्धि ही। बुद्धि देख परी कियो, भाई इयां करो, जो आ तो आपां ने ठा है कि बुद्धि चीज मोटी हुवे, बुद्धि नी हुवे तो कोई चीज केवटी जाई कोनी। केवटी जाई कोनी। भले में कोना। बुद्धि देखर कियो, भाई म्हारे उतावळ कोनी, पैली थे दोनूं बैन्यां न्याय करा ल्यो, अर मैं म्हारे एक पाड़े बैठ जाऊं। बैठ जाऊं। न्याय। थांको न्याय हो जावे। तो तुम करा लियो। पछे म्हारो थे कर दीजियो, राजा कहे भाई दोनूं बैना न्याय करी। मैं कर दिए, थे कर दीजिए म्हारो। बी टेम में बुद्धि ही जकी तो आप सोचो एक बारे आसन लगार आपकी बैठ बैठ गई है। अबे लक्ष्मी जी, अर बे भूख भुआ जी। या बीर। भुआ जी के हाथ में सुट्यो ठाम्योड़ो। है। क्यों बे तो बस बैठे, बस दोरा घणा उठे। हाँ, ऊंचा बे तो बस। अबे आप सोचो दोनूं बैना कियो, ले राजा म्हांको न्याय कर दे। हाँ। राजा वीर विक्रमादित्य देख और कियो, बायां न्याय इयां कोनी वे। कियो, जणा? कियो, हमारी सभा है, ई सभा के मायने 200 कदम की मैं दूरी लेऊं। हाँ। अटूं रवाने हो, अर 200 पांवडा दोनूं बैना चालो। हाँ। अर 200 पांवडा ही पाछी आओ म्हारे कने। मैं थांकी चाल देख, अर मैं थांको न्याय कर देऊं, थां मूं मोटी कुण है अर छोटी कुण है। न्याय है। अबे आप सोचो, लक्ष्मी चीज है, बा पर्दा रूपी है। न्याय है। और पर्दा रूपी चीज रेवे, बा पग को ठणको ही बजावे कोनी। हाँ, बीको ही मजो ही बीको ही है। अर फड़क फदू हुई। सही बात है। जकी देख देख आप सोचो हगली रकमां बाजबो करी बेई। बेई। तो बा तो आपकी जात जतावे। हाँ, हाँ। अब लक्ष्मी बटूं रवाने हुई तो एकदम मुदरी चाले। हाँ। लक्ष्मी तो मुदरी बेवे, अर भूख भुआ जी आप सोचो लड़ंगा देता ही बेवे। हाँ। क्यों बेने तो बेगा ना उड़ना हगला ने। हाँ, अणु है मन तो। तरीका देना। अबे 200 कदम गया। हाँ। अर 200 कदम हुई दोनूं बैना पाछी आई है। पूरी सभा बैठी। हाँ। राजा वीर विक्रमादित्य देख कर कियो, मातेश्री न्याय हुई गयो। कियो, केन? हाँ, हाँ। लक्ष्मी कानी आंगली कर कियो, मातेश्री आवता तो हो आप मोटा। हाँ, हाँ। किने कियो? लक्ष्मी ने। हाँ, हाँ। कियो आवता घर में आप मोटा हो। हाँ, हाँ। अर भूख भुआजी कानी आंगली कर कियो सा, जावता थे मोटा हो। थे जाता ही रो। जी घर मूं थे निकल जाओ नी। तो न्याल है। बस बहुत, पीछे तो फतेह का डंका ही है। लक्ष्मी ने आवती मोटी बताई, बा आप सोचो कूदबा लागी, कियो भाई मने मोटी बताई दी। हाँ। जावता ने भूख भुआजी ने कियो, जावता थे घणा मोटा लागो, लक्ष्मी ना हुई। ओहो, भाई देख्यो, लक्ष्मी मने मोटी बताई दी जावती ने। हाँ, हाँ। बे राजी हुई परा'र बठूं रवाने हुई। भुआजी तो बठूं रवाने हुईगा, क्यों बेने जावता ही मोटा बताया। हाँ, तो जरूरी हो। तो राजा बेने तो बठूं आपको न्याय कर काढ़ी। अर लक्ष्मी ने कियो थे आवता मोटा, जणे बे बठे खड़ा हुईगा। हाँ, ढबगा। ढब्या जणे अबे आप सोचो बे दो ही बेनां री। हाँ। बुद्धि और लक्ष्मी। हाँ। बुद्धि और लक्ष्मी री। हाँ। और राजन देख'र कियो, बेनां, मैं स्टार्ट में आपने कह दियो भाई तीन बेनां मूं दो बेनां को न्याय करूँला। हाँ, हाँ। अर पछे लारे दोनों बेनां तीजोड़ी को न्याय करी। जी। तो भुआजी तो आपकी फार गाल ली। हाँ, क्यों बे तो जावता मोटा जो मोटा बाजगा। गया बे तो। अबे तू जाणे रा, आप सोचो बुद्धि जाणे की। हाँ। अबे लक्ष्मी और बुद्धि के दोनों के संवाद। हाँ, वे, वे। लक्ष्मी के मैं मोटी, बुद्धि के मैं मोटी। हाँ, और बढ़गी। अब दोनों को न्याय बे आपसरी में करे कुण? करे कुण? बात पहले कटगी सा। बीचे राजा वीर विक्रमादित्य मन में विचार करियो, ईके बीचे पड़ां कोई नहीं। जे ईके मायने पड़गा नी अब आपणो पोत उघाड़ ले। तो भाई नौ ग्रह आली वेली। हाँ, हाँ। बे चौरंगो करियो, पाछो त्यार तो करियो है। हाँ, हाँ। ए त्यार ही करेला कोई नहीं। बी टेम के मायने लक्ष्मी बुद्धि दोनों देख परी और कियो भाई, एक ही बात है। अबे बुद्धि लक्ष्मी ने कहे, लक्ष्मी, मैं कहूं मैं मोटी, तू कहे मैं मोटी। हाँ। ई चीज को न्याय एक ही है कि मृत्युलोक के मायने धोलगढ़ कर गांव है। हाँ। बी गांव के मायने कीरतसिंह नाम ठाकर है। अर बी ठाकर के सब बातां का थाट है। अबे आप सोचो बी ठाकर के एकाएक ही लड़को जलम्यो है। अर नाम है भोमसिंह। अर बीको जलम होता पाण ही बीको बाप खत्म हुई जाय। अबे बी घर के मायने खाबा का ही जांदा पड़े। अर तू है लक्ष्मी। थारी करतूत तू बी घर माथे बताई दे। सही है। अर बी घर ने है जिस्यो ही कर देवे जणे तो है तू मोटी। मोटी। अर बी घर ने है जिस्यो ही मैं कर दूं, जणे हूं मैं मोटी। न्याय है। बोलो न्याय है। लक्ष्मी देख'र कियो सा, आ बात मने मंजूर है, क्यों? सही है। अब लक्ष्मी ने तो ठा है के भाई रिप्यो मैं घणो ही झोंकूं, जणे कांई कमी रही। हाँ, कांई कमी रही, जीवता तो रही। अच्छा, बुद्धि ने आपकी प्रबलता माथे ओ घमंड हो के आपां नी रेवां जणे बा चीज केवटी जाई कोनी। करी गई माई हो। आया राम की आराम हो जाई। बात आ ई है। भाई गाय दू'र गिंडकड़ां ने मेलणी जकी बात है। हाँ, भाई वे बजे। बुद्धि नी वे जणे कांई करे। बुद्धि नहीं गाय में बजे। अबे आप सोचो बुद्धि देख'र कियो, जा लक्ष्मी। कर ले। तू थारो पहली प्रकाश फैलाई दे। फैलाई दे। थारूं वे जितो तू कर दे। हाँ, हाँ। थारूं नी वे। पाछी आई। बी दिन तू मने आवाज लगाई दीजे, आवाज लगाता ही मैं हाजर हुई जाऊं। बुद्धि आपके थान मुकाम गी। हाँ, ये। राम राम सा। अर बा लक्ष्मी आपके करड़ी कमर बांधी है। कियो अब आपां ने आपणो चांदणो करणो है। अबे बी टेम के मायने लक्ष्मी आप सोचो करड़ी छाती कर कियो बा, आपणो प्रकाश आपां करां। तो मादनी अबे कीरतसिंह ठाकर के आप सोचो घणे सब बातां का थाट हा। बाकी बो लड़को भोमसिंह जलम्यो, बीके मायनूं बा बुद्धि ही जकी निकलगी है। तो बुद्धि निकल्यां बाद में तो सब चीज अलीण हो जावे। की काम वाली बात कर बस। अबे आप सोचो, हलोत्या को टेम यो, अर पहली बरसात भगवान इंद्र करी, अर भोमजी के बाबू देख परा'र कियो, रे बेटा, पूरा गांव बस्ती का हगला ही हूड़ करबा ने जावे। जो का आपणी हूड़ करबा ने जाओ। करो। अबे भोम जी में बुद्धि तो री कोनी। अर कियो बाबू, थांके तो हिड़क्याली लाल हुई गी कियो, हाल इतनी उतावळ काई है कियो? हाँ। नेठाव हूं काम कर लेवां कियो। होळी होळी कर लिया, काई उतावळ है? अरे बेटा, बेळ्यां का बायोड़ा मोती निपजे। कियो निपजे, निपजे बाबू कियो, कोई हारां ने खुवाई, पैली बावां, पैली उगी। उगी। जब जपीड़ आपां ने देई हार कियो, नेठाव राख कियो। से बुझाई। इयां कर बो बगत तो भोम जी गमाई। गांव का दूजा आप सोचो हळोतियो हुयो, बीज ले ले जावे। अर बाबू देख कर कियो रे भोम सिंह, पूरो गांव हावड़ माता ने मनाई जावे। अर आपणी बेटा, तू ही जा रे। बीज पड़ियो, ले जार बाई तो कीं हुई खाबा रा दाणा कियो। कियो बाबू, थारे छठ बारा मास भूख ही है नी कियो? गांव में चोखी हथायां करूं, अर क्यूं आगा करे कियो? हाँ जी। बाबू मन में विचार करियो, आ बातड़ी पार पड़े कोई? क्यों भोम जी में बुद्धि री कोनी, बुद्धि बिना इन की बातां है। हळ जोते कठे ही। अबे अनु आप सोचो बा लक्ष्मी घणी बीं ऊपर तूठमान हुयोड़ी, पण काम ही करम है। आपां हाथ पग ही कोनी हलावां जणे हीधी तो आपणे परसाद कठूं आ जाई घर में। अबे बो तो मूंडी मार आप सोचो जावे गांव में, ताश का पत्ता फटकारे, चौक अर चोखी हथायां करे। हाँ, हाँ। अर बाकी धंधा को तो नाम ही लेवे कोई। नहीं। अनु आप सोचो गांव बस्ती का पूरी खेती बीज ली। न्याय। अबे बाबू रात और दिन बीं के बो ही घोदो राखे। ला ला गांव बस्ती का की फसल बायां ने महीनो खांड हुयो। कियो बाबू, तू हूकी रोटी तो खाबा दे कोनी। मांई तो काळजो तो बळे। अर कीं कोनी, तू कहे तो जाऊं बठे खेत में, और काईं है। अब बीजूंगा। अब 1 महीनो लेट आगलो कांकड़ में जावे। गियो तो आगे तो जमीन आप सोचो बीं हिसाब हूं, बठे बाई आलो हिसाब कठे, बा तो हूकेड़ी हुई गी। हूकेड़ी तो वही बस है, अर घास ऊबो मांयने। अबे जाय देखियो और कियो बाबू तो कियो है, पण अबे हळ तो बाणो पड़ी। तो अबार आली जियां ट्रैक्टर बे तो हा कोनी। बळदां आली खेती। न्याय है। अबे बो आप सोचो, जाय ज्यूं ही हळ जोतबा लाग्यो, बीं टेम में मातेश्री लक्ष्मी बीने तूठमान हुई। कियो भाई, आई तो गो कियो। हाँ। अबे आपां आपणो चांदणो करां। करो, करो के। अबे बो हळ ज्यूं ही बावे। हाँ। बीं टेम के मायने बठूं बीं खेत के मायने होना की ईंटां निकले, डगळा। ओहो। अबे डगळ होना का निकले, ज्यूं हळ बावे जीं अनुआ ने पड़े। हाँ, हाँ। अब आ तो आपां ने ठा है कि हीधा ऊमरा तो हाव होरा निकले। हाँ, हाँ। अर डगळ हुवे जणे दोरा निकले, बे फेर तो होना का। हाँ, हाँ। ये डगळ फूटबा कोनी आ। अबे भोम जी बीं हिंवाड़े गियो जित्ते पसीना का घाण हुई गा। हाँ, हाँ। अर बे डगळ देखेर मन में विचार करियो, देखो, हारला खेत में कित्ता हूवा ऊमरा आयोड़ा। हाँ, हाँ। अर अठे जका कोरा डगळ ही डगळ आवे। हाँ, हाँ। भोम जी बठे ही नारां ने अर आपके हळ ने रोक परो। हाँ। क्यों बा बुद्धि चीज री कोनी। सही है। बुद्धि वे जणा तो बीने ठा पड़ जावे होनो है। अबे होना आला डगळा आपके ईंटां उठावे अर माठ माथे न्हाके। हाँ। दो तीनेक हळावड़ी काढी जित्ते आप सोचो बे डगळा गाडा दो गाडा निकलिया जका हिंवाड़ा माथे टेक दिया। हाँ। आडी डोढी लीकड़ियां काढ परो। हाँ। अर दौड़ दोपारां ही पाछो घरे। आई गो। अरे बाबू कियो, मैं बातां ले रेवे कि खाई करती बठे बातां हूं। कियो खाई हो? मैं तने पैली ही कियो। हैं। अब कीं लेणो देणो कोनी कियो, वो मौको निकल गो। अरे बेटा, हुयो काई? कियो को लाला का खेतां में तो इसी बेकुळी रेत। सीधा ऊमरा निकले ऊमरा। अर अठे बाबू काई पूछूं, कोई डगळ तो इस्यो, कोई इस्यो। हैं। म्हारा बाप हूं ही कोनी ऊंचे जिस्यो, मैं तो फेंक आयो हूं दूजाणा खेतां कानी। हैं? कियो आ हुई? अरे बेटा, आ थोड़ी वे। कियो बाबू, तने दुख देणो है। अरे, म्हारे पसीना का घाण हुई गा। अर बठे कीं लेणो देणो है कोई? नहीं। बाबू मन में विचार करियो, काई ठा इन कोई हुई गो ला खालड़ो। चलो तो। अबे आप सोचो, गांव को महाजन हीरालाल जको बीं नगरी को दीवान, हाँ, हाँ। धोलगढ़ गांव को। अबे दीवान के आप सोचो, चेजा को काम चलायो। चेजा को काम चलायो बीं टेम के मायने आप सोचो, महाजन पूछताछ करे कि भाई चोखो भाटो हुवे, चोखी ईंट हुवे, तो बीं हूं आपणी चुणाई करावां। न्याय। भोम जी गुवाड़ बिचाकर निकले। कियो सेठां, काई बात है, काई केवो? कियो भाई, चोरस भाटो हुवे या कोई ईंट को खंडो हुवे तो आपणो मकान बणावां। मकान बणावां कि। कियो सेठां, हांवठा की तो ठा कोनी, गाडा दो गाडा भरो नी तो म्हांला खेत में है कियो। भोम सिंह के भोम जी। अरे भोम सिंह ठाकरां, थांका खेत में रे कठूं आया? कियो, सा आया तो कांई ठा कठूं ही हूला, बाकी चोरसे एकदम की। सेठ कियो, चालो तो म्हाने बताओ। चलो। अब सेठ भोम जी हाथे जावे। हाथे जाई परो अर महाजन देखे तो वे तो होना की ईंटां ही। सेठ मन में विचार कियो, कियो भोम जी, ये तो पक्की काम आबाळी है। ईं की कीमत मांगो कियो। भोम जी कियो, बापूड़ा हाथ जोड़ूं, कीमत ही कीमत है, क्यूं बुद्धि तो म्हैं ही कोनी। जा तू। तू तो इन्ने सलटा, की बात कर, नहीं पाड़ोसी ओरू आका करी, म्हांका खेत में क्यूं फेंक्या? ये तू उठा। थे तो उठाओ इन्ने। यार, म्हारा खेत ने हळियो करो। बाजरी बीजां। अबे सेठ देख परो भोम जी ने कियो, ठाकरां, ओरूं वे तो? कियो बापूड़ा देखो, ओरूं वे तो पसीना का गाण हुवे, थांके कढाणो हो तो कढा ल्यो। तो कढा कोनी। अबे दूजो हळ जोते, दूजो हळ जोत र हळ बावे तो भी कमाई नी, बे ईंटां निकळे कोनी, क्यूं लक्ष्मी तो बींने तूठमान होयोड़ी। बात बींने दियोड़ी। अरे भोम जी, ए इत्ता ही निकळ्या? कियो बापूड़ा, निकळ्या जिता थांका है। हाँ, म्हारे राखणो ही कोनी। बो गाडा भराई परो, बींने किसो मेल चिणाणो, होना की ईंटां का मेल चुणाईजे कांई? हाँ, हाँ। महाजन ले जाए लकड़ी का संदूक हा जका पेट्यां में बंद कर ताळा दिराए बीजळसार का। हाँ, हाँ। अर मायने मिलावे। भोम जी ऊबो ऊबो देखे। कियो देखो, सेठ का करम रईज्या। डगळां का ही करम फोड़ी, क्यूं मायने इत्ता घाल र क्यूं ताळा ठोके दो दो? भाई खाए मैं। अबे मायने मेल परो अर सेठ देख र कियो, भोम जी, ईं की कीमत बता द्यो। कियो बापड़ा, म्हारे कीमत रिपे कोनी दो इते। म्हारी रिपे वहीं। अर कोई दूजा ने ओरूं कीजे मती कि बीं का खेत में इनका निकळ्या। बराबर लो। हाँ, दूजो पाड़ोसी केवेला म्हाला यार, अब आप सोचो, लाग्योड़ा हाथ का पौधा नी कुण तोड़िया की। सही है। ए, बाबू कीजे मती। अबे आप सोचो, हगळी बातां लुका र वो सेठ आपकी राख ली। भाई, अर भोम जी आपके घरे जा र बैठ। अबे भोम जी को काम हो, बे गऊ का बाछड़ा हा, गांव बस्ती का जका हगळा चराता। अर बस्ती का बींने धड़ी धान महीना को देता। इयां कर भोम जी आपको टेपा टाप चलावे हा। अबे हगळा निनाण पाणी गांव बस्ती का सब कर लिया। लक्ष्मी मन में विचार करियो, जीवड़ा, घणी होना की ईंटां दी। पण ईंके लेणी हाथ ही कोनी। ओ तो माल दूजा की बिराणे लगायो हाथ। हाँ। तो ही आप सोचो, लक्ष्मी तूठी है। लारला खेतां के मायने बायोड़ो हो जकां के नी हुयो। हाँ। जित्तो बींके बिना बायो धान उगायो। हाँ। धान उगायो तो आप सोचो, लारलां के तो साधारण हिट्टी। हाँ। अर बींके आप सोचो खेत में हीरा पन्ना की हिट्टियां लगाई। दीनी है। बाबू देख कर कियो, रे बेटा, दो चार आवड़ियां बाई है, तो ई धान नी वे तो हार दावां के चारो तो ले र आ जा। 5-10 दिन ओरूं कोजो। अर भोम जी कियो, बाबू, जक तो तू ही लेबा दे कोनी। फेर कोई बात कोनी, थे केवो तो जावां। अबे भोम जी आप सोचो, जब बेवे माठ माठ रस्ता में जावे, आड़ोसी पाड़ोसियां को जको कोई खेत आवे। आगलो हिट्टी तोड़े, अर हिट्टी ने मोर परो र फाकी लेवे, कियो हा हा, बाजरी कांई मीठी है। मीठी है। ताजी है। मूंगां के जावे, आप सोचो, मूंगां की फळी तोड़ परो र खावे, हो, मूंग कांई मीठा है। इयां आगलो हगळा खेतां के मायनूं चाखतो जावे। आप वाळा जोड़ में पूगियो। जाय हिट्टी तोड़ी, तोड़ परो र उमादनी मोरबा लाग्यो, तो बीं में तो हीरा पन्ना। हाँ, भी भाई मुरे से। हाँ, तो जोर दे रगड़को दियो, हथेळियां छुलगी। मन में विचार करियो, जीवड़ा, ओ तो अड़क पैदा वियो। अरे तो लारलां के तो बाजरी मीठी घटूक। अठे जको हिट्टियां में कांकरो ही कांकरो हुई। जे कोई को हार खाएगो, वो मर जाए। तो आप रो आता पाणी मरी, मरतां ही आपणे गळे घाल ली। के भोम जी, इनको बीज कठूं ले आयो? हाँ, न्याय भी बोल तो। ओरूं वो तो इन्याव वाळो काम हुई। क्यूं बीं की तो बुद्धि निकळ गई। अबे भोम जी आप सोचो पाछो आई परो अर दरवाजा के बारले पाड़े गोडां में माथो घाल बैठ। बाबू आई कियो, रे भोमा, भारो कोनी ले? कियो भारा ही भारा बाबू, मिनखां ने मराणो तो हुवे कांई? आदि मर गए रे। अरे भोमा, बात कांई हुई? बात ही बात है, आ तो करम आपणा हुआ है, हूँ तो पाछो आ गयो तोड़। ठीक रही हो। बाबू, कोई को खेत खाली हुयो नी अर बीड़ा छूटेला। बीड़ा छूटे नी, कोई को हार आपणा खेत में बड़गो। जे दो हिट्टी खाई लियो तो बाबू घड़ी दो ठुक जाई। अर मरियो नी अर गांव भेळो हुई। गांव भेळो हुई, बीं हार की कीमत हरजानो आपां कनूं ले। अरे बेटा, यो कांई? कियो मैं 20 खेतां मूं हिट्टी मोरतो गयो, सबके बत्ती बत्ती बाजरी बाबू। मीठी है। मीठी घटूक। आपणा जको अबके करम ही रईसगा की। हिट्टी मोरी जको एक कोनी, 10 हिट्टियां तोड़ देख ली, हथेळियां काठी राती छूट हुईगी। बाकी सब हिट्टियां में कांकरो ही कांकरो हुई। यो। अबे बाबू, तू कोई ने आ मत कीजे के भोमा ने मैं खेत बाबा ने भेज्यो। सही है, मरावे। आ ई कीजे, म्हारे तो जोड़ में अबके बीड़ियो ही हो। हाँ, हाँ। जे कोई को हार मर जाई, तो के देयां, बापूड़ा म्हाने ठा कोनी, मैं तो बाबा ने कोनी गिया। हाँ, हाँ। वो तो कुदरत ही उग्यो है। बाबू, आपणे फसल को नांव लेणो है कोनी। नहीं। अबे भोम जी देख परा र कियो, बाबू, बस्ती को कोई पूछे तो आपणे आ केणो कोनी भाई, मैं खेत में बिजाई करी है। हाँ, हाँ। बाई कोनी है। अरे बेटा, कांई बात हुई? कियो कांई बताऊं बाबू, लारलां के तो हगळां के खेतां के मायने चोखी हिट्यां र मीठो धान। हाँ, हाँ। आपणे हिट्यां में कांकरो ही कांकरो महादेव कर्यो। बाबू ही मन में विचार करियो, भाई, कुदरत को करिश्मो है, भगवान करे तकी मंजूर हुवे। हाँ, हाँ। अब आनो आप सोचो तणी आज साधन है, बीं पुराणी टेम में साधन हो कोनी। हाँ। तो पुराणी टेम के मायने किराणा को जितो ही सामान आतो, हाँ। बो लक्खी बिणजारा लेर आता। आता। अर लक्खी बिणजारा के हुती बाळद। हाँ। बे गूणत्यां मांय भर अर बळदां ऊपरे आप सो तो लेर आता। तो गुजरात ऊं लक्खी बिणजारो आपकी बाळद लेर आवे। अबे बीं टेम के मायने आप सो तो लक्खी बिणजारो बीं नगरी के मायने आप सो तो बीं हिसाब ऊं अर आपकी बाळद ले परोर आवे। न्याय है। बाळद ले परोर आवे तो तळाव की पाळ माथे तंबू सायबान लगाई दिया। न्याय है। तो पुराणी टेम के मायने के तो राजावां को रोब हुतो, अर के लक्खी बिणजारा को रोब। तो ई हो। हर कोई नंगारा के डाको कोनी दे सकतो। न्याय है। के तो राजा को डाको लागतो और के लक्खी बिणजारो आपको डाको लगातो, क्यूंकि बो करोड़ां की सत्ता लेर आतो। न्याय है। अर आगली बस्ती ने हावचेत करतो कि भई लक्खी बिणजारा की बाळद आवे। न्याय है। अबे बीं के मायने सोनो, चांदी, गेणा, गांठा, गुड़, शक्कर, तेल, लूण, मिर्च, सब कुछ सामग्री। लूण तेल बोले तो। पूरो ही। गांव को दीवान हुतो बीं दीवान कने ल्यार सौंपता, बाकी अमुक आदमी दुकान करी कोनी सकतो, राजा ही चुणतो कि भाई ईं बस्ती को ओ दीवान है, बो ही दुकान राख सकतो। अच्छा? हाँ। तो बीं टेम के मायने आप सो तो लक्खी बिणजारो नगारा के डाका लगाया। न्याय है। अर बस्ती में ठा पड़ी, कियो भाई आज के तो कोई की बार आई है। न्याय है। अर के कोई लक्खी बिणजारो आयो। हाँ। लक्खी बिणजारो आई परोर तळाव की पाळ माथे ढाळो दे। दियो है। और संतरियां ने देख कर कियो, भाई लेट हुईगा। अब आप आपका बळद माथूं गूणत्यां उतारो। न्याय है। अर बळदां ने कर दो छुट्टा। न्याय है। अर आपको खाणो दाणो बणाओ। अर रात बासोटी ले। सुबह दिन उगतां ही थांने अलग अलग नगरी बस्ती भुळाई देऊं। भाई तने जावले जाणो है, एक तने मेराणे जाणो है, एक तने हंसोड़ जाणो है। न्याय है। बीं सेठ के थे सामान पुगार आई। जय जो। अबे बे बळदां की गूणत्यां उतार, अर बे बळदां ने छुट्टा कर। दिया है। ओ मदनजी, जाणी काती खळा को टेम, भाई कड़पा काटिया झपीड़ उड़ायो। न्याय है। अर लोगां के आप सो तो बीं हिसाब ऊं हिट्टियां आपके तोड़ परीर बे की आपके अलग पाड़े ढिगला करियोड़ा। न्याय है। तालिया में। न्याय है। अबे बे बळद छुट्टा करिया। तो छुट्टा करिया बस होई थोड़ी पड़े किसा खेत में पड़ी। कोई बळद कन्ने गया, कोई कन्ने गया, बे तो बठे बो लीलो देखियो जियां ही। आऊं गया। एक दो बळद छिटकिया बठूं तो ठाकरां आळा जोड़ में पूग। गिया। ठाकरां आळा जोड़ में पूगिया। न्याय है। अर दो चारेक हिट्टियां को गड़को करियो। करियो। बलडाट बोलियो, बीं में तो हीरा पन्ना। न्याय है। बे खजे कांई? कोनी खजे। बे उतावळ में दो चार गाळा तो भर लिया। न्याय है। क्यूं ओगाळे तो पछे है। न्याय है। पहली तो झपीड़ हीदो ही देवे। हीदो जावे। हीदो देर बीं खेत मूं निकळ दूसरा में बड़गा। न्याय है। बड़ जाओ गाल दिया। अबे काटा धाप। न्याय है। अर पाछा बे बळद आपके ठाये पूग्या। हाँ, न्याय है। बड़ा ठाये पूग रात कर आपको ढाळ देर बैठगा। न्याय है। तो चोखा चरियोड़ा जद बैठा बैठा पोटा तो करे ही ओ मदनजी। करे ही बैठा। अबे सुबह टेम हुई। न्याय है। अर लक्खी बिणजारो देख कर कियो, भाई चाय पाणी नाश्ता कर लियो। न्याय है। अर आप आपकी गुणत्यां सजाओ। सजाओ भाई। बी टेम के मायने 8-10 संतरी आप आपकी गुणत्यां पर संद मांडबा लाग्या। अर बी बैलां कने आप सोचो दो-चार जणा पूग्या। पूग्या तो आगे बे पोटां के मायने क्यों मुंह अंदर हो। अर बो पळको हीरा पन्ना को पड़ियो। चमचम करियो। चमचमाट करियो और बे आप सोचो घोचो लेर अनु अने फेरे तो बे तो लक्खी बिणजारा का मूंडागे आदमियां बारे किया। मन में विचार करियो, पोटा में मेरा बेटा हीरा पन्ना कठूं आया? ये क्या हुई है? बे पाछा जाय हाथ जोड़ लक्खी बिणजारा ने कियो, खमा अन्नदाता बाप जी, दो बैल केन का बैठा है, जका पोटो करियो, जका में हीरा पन्ना है। न्याय है। लक्खी बिणजारो बाज देती को उठ परोर बठे गियो। कठूं आया? जाय बीं ने गोबर ने फरोळी, तो आगे मायने आप सोचो हीरा, पुखराज, लसणिया जगजगाट करे। हाँ। अर कियो भाई ढबो, धंधो तो पछे करां। अर पहली ए बैलां का खोज लेओ। के ठीक जरां। ए बे बळदां का खोज लेबा लाग। बळदां का खोज लिया तो बे खोज सीधा ठाकरां आळा जोड़ में ही। जोड़ में गियार लक्खी बिणजारो एक मन में विचार करियो, हगळां के तो हिट्टियां तोड़ियोड़ी अर ईंकी हिट्टियां पाकियोड़ी हेजूं ऊबी है। एक हिट्टी ने तोड़ परो लक्खी बिणजारो आप सोचो मोरबा लाग्यो तो बींके मायनूं हीरा, पन्ना, लसणिया, पुखराज जगजगाट करे। वो तो जाणकार हो ही। लक्खी बिणजारो ई चीज को पारखी। ठा पड़तां पाण ही मन में विचार करियो, अठे कोई भगवती तूठमान हुई है। लक्खी बिणजारो आड़ोसी पाड़ोसी हा जकां ने पूछना करी, कियो भाई ओ खेत कुण को है, हेजूं ऊबो है? हिट्टियां कोनी तोड़ी? कियो सा, गांव ठाकरां को है। तो हिट्टियां कोनी तोड़ी? कियो गांव को धणी है, जचे जियां करे। कुण करे? अर म्हे डरता है ठाकरां के खेत में बड़ां कोई नीं। धणी को धणी कुण करे? ठाकरां को नाम? कियो भोम सिंह नाम है। गांव? कियो हारी धोलगढ़। नहीं है। ई गांव का ही? कियो, ई गांव का ही ठाकर है। अबे लक्खी बिणजारो आप सोचो जावे। 8-10 संतरी सागे लियोड़ा, पूछतो-पूछतो गांव में बड़ियो। अर कियो सा, भोम सिंह जी की कोलड़ी किसी है? कियो अब कोलड़ी गिणो अर मोलड़ी, बो झांपो ओ मूंडागे दिखे जको बैंको ही है, कियो। को ही है, कियो। बी टेम में किसी कोई क्या ही, इनकी गरीबी स्थिति। धूलकड़ तो आप सोचो झूंपो ठायोड़ो। कियो सामी दिखे जको झूंपड़ो ठाकरां को ही है, कियो। अबे आप सोचो, जाई आज तो दरवाजा है, चाहे केन का ही वे। बी टेम में हुता, पण जका मातबर हुता बैंके दरवाजा हुता, गरीब आदमी के किसा दरवाजा? बके मरना दरवाजा। बे जाग्या दियोड़ी हुती। ओ मदनी बहन की, बुढ़ियाल जैन की। अबे बी टेम के मायने जाय परा दरवाजा कने आवाज लगाई है। ठाकरां, जागता हो क हूता? ठाकरां, जागता क हूता? भोमजी मन में विचार करियो, आज कोई को हार मरगो। आपने मारी आएगी। भोमजी घणो ही जागतो, पण मां कानी मुळको मारे। आगलो चसको ही देवे कोई नीं। 5-10 बार हाका करिया। अर बाबू कियो बेटा, अबे तो ऊबा है जका आगा तो हटे कोनी। कियो बाबू, कियां ही करियां जावे तो? कियो ए तो 1 लाख हो न जावे। भोमजी बारे तो निकळियो कोनी, मायने ऊबो हेलो मारे, कुण है, कांई है? बी टेम में देख परार कियो सा, भोमजी ठाकरां को ही रावळो है? कियो रावळो गिण देवळो, ई है, कियो। अरे ठाकरां, फलाणो जोड़ थांको है? कियो पहली हो, अब बेच दियो। बुद्धि ऊंधी है। अरे ठाकरां, बेच्यो पण बींके मायने फसल कुण बाई? कियो आगला ने ही पूछ। अरे बेच्यो किने? कियो बींको नांव मैं ही भूलगा। पाटो पाट उतार। लक्खी बिणजारो मन में विचार करियो, हाची करी, कियो। हाँ, सब कराई। अब खेत का धणी बिना तो आपां ही क्यूं सौदो करां? हाच की गल्लां। अरे भोमजी, कीं याद आवे, किने बेच्यो, कांई करियो? कियो बापड़ा, म्हांको माथो तो थाल चूक हुयोड़ो है, ओ हड़ोचो हुयो। अर म्हां में तो गेलगूंग बड़ी, कियो, हाल ही बारे निकळी कोई। अरे भोमजी, कियां ही करियां गेलगूंग ने ठांय ल्याओ। कियो जणां हाचली पूछे नी बापड़ा, कोई बेच्यो और कोई करियो। जोड़ तो म्हांको ही है, कियो। थारे उजाड़ कांई है? पण तू अठे केन बळियो है, थारे कांई हार है कांई? कियो हार कोनी, म्हे तो बारला हां, कियो। तो बारला हो जणां अठे कांई लेबा ने आया, कियो। कांई गाबा नहीं हो। अरे ठाकरां, म्हे पूछां जोड़ थांको? कियो जोड़ को धणी मैं, बोल अब कांई करणो? कियो भोमजी, लारे आगे तो हगळां के हिट्टियां ही तोड़ ली, कड़बां ही काट ली, थांके कड़ब ही ऊबी है, हिट्टियां ही है, कियो। म्हारे है बाळद अर मैं हूं लक्खी बिणजारो। अर बापड़ा म्हारे कुतर हु जावे तो बळद होरा खाई। हिट्टियां का तूंतड़ा हु जावे तो पेट भरीजी। थे केन का ही करो जको मोल कर लियो। भोमजी साफो उतार पगां में नेख्यो, कियो थारी काळी गाय हूं। ले जा तू तो। ए डोका ने तो भलां ही छोड़ दीजे, गौशाला में दे देहूं। ए हिट्टियां-हिट्टियां हगळी तोड़ ले जा। रोग हिट्टियां को, तूंतड़ा खुवाइये, म्हारे बा हाथी दाणां हमेती। पण म्हारा गांव के मायने जिते सीमा में रेवे, जिते हिट्टी मत नीरजे। हाँ, मैं तने खुली खोल अर कह दूं, म्हारी हिट्टियां में कांकरा है। जे काल ने थारा बळद खायगा और आफरो आर मरगा, मैं रिपिया कोनी दूंला, आ लिखा-पढ़ी पहली कर, के। सही है। अरे भोमजी, बा हगळी चीज म्हारी है? कियो थारी है, तू ले जा। ले जा, थारी। म्हारे राखणो ही कोनी। अरे हिट्टी को एक ही दाणो पड़ जा तो बुहार लीज्याजे। अरे भोमजी, कीमत? कियो कीमत ने छोड़ तू। ले जा जी। ई पंपाळ ने हमेट, कियो। लक्ष्मी मन में विचार करियो, देखो, या फोटो। आपां इता तूठमान हुईगा, अर ईंके तो आज ही लीन हुईगी। क्यों? क्यों बींका मांयनूं बा बुद्धि निकळगी। अच्छा, बुद्धि लक्ष्मी की राड़ हुयोड़ी। हाँ, हाँ। जद बुद्धि बीं मूं निकळगी, जद भोमजी तो नियाली जियां हुईगा। अबे लक्ष्मी मोळी पड़ी, मन में विचार करियो, जीवड़ा, हीरा पन्ना ईंका खेत में निपजाई दिया। बिना बीजियां। बिना बीजियां। तो ईंके तो कांकरा हुईगा। अबे बो लक्खी बिणजारो देख परोर कियो ठाकरां, हाव इयां तो कोनी लिजावां, के। कीं तो दियां थाने। लक्खी बिणजारो 14 विद्या निधान हो। मन में विचार करियो, ठाकर में भोळप है। अर करोड़ों की सत्ता है। अर आपां ने हाव फोकट में देवे। लक्खी बिणजारो देख अर कियो ठाकरां, पाप को भागी बणूं। इयां तो मैं ले जाऊं कोई नीं। खीर की तो थे मांगो। कियो बापुड़ा, तू इतो ही जिद कर लियो। हाँ। बाबू ने तो कीजे मती। हाँ, हाँ। अरे थारे जीव में जचे, हाँ, तो कोई रुपयो 2 रुपयो देवे जको दे दे, वा लार छोड़े नी। हाँ। तू तो थारो ले जातो की बात कर। बात कर दे। कियो भोमजी, रिपिया पीहा की बात कोनी। हाँ। एक तो थांके झूंपड़ो है। हाँ। ई जगह ऊपर नौखंडियो मेल कराई देऊं कियो। हाँ, हाँ। भोमजी हंसबा लाग्यो, कियो तू काला ऊपर धोला मांडी, धोला ऊपर काला मांडी। म्हारा बापू ही चूके कोनी, कियो म्हारे तो मेल होई चोखो। म्हारे अठे भाटो ही लियो नी, तो म्हारे जी यो भूंडो कोनी है। तू तो इन्हें अवेर जकी बात कर। के तो भोमजी, एक तो नौखंडियो मेल बनाई देऊं, और एक थारो ब्याव कराई देऊं। ठीक है। भोमजी देख कर कियो बेटो, बातां तो अबडी घाले कियो। मार वाली घाले। अर ओ हिटिया के मायने और कीं भी जो घालनो चावे कियो। भोमजी देख कर कियो, बापड़ा म्हारो तो ब्याव ही ब्याव है। तू तो ए चंवरिया ने लीज्या है, जू ही थारे घरे ही कियो। आगे मान जी की। आगे जा कियो। बी टेम के मायने आप सोचो लक्खी बिणजारो देख कर कियो, भोमजी हिम्मत राखो। हिटिया तो मैं हमार लेवां। हाँ। बाकी इतनी चीजां मैं थाने देई। इतनी बात लक्खी बिणजारो बेने कर। अबे लक्खी बिणजारा ने लक्ष्मी को पड़तांग पड़े जणै अगली वार्ता बा करे। हाँ। तो लक्खी बिणजारा कने माया घणी। हाँ, भी काई घाटो। अर पछे हीरा पन्ना बीनै हाव अणखादी काई मिले। हाँ। जरा करोड़ रुपया मिले जको 10 रुपया वास्ते क्यूं नटे? क्यूं नटे? लक्खी बिणजारो चोखला का सिलावट हा जका ने बुलाई, नौखंडिया मेल की नींव दिराई। दिराई बी झूंपड़ा की जगह आप सोचो नौखंडियो मेल बनाई। 4-6 महीना ने नौखंडियो मेल बण तैयार हुयो। अर बे हिट्या ही जकी अगलो लक्खी बिणजारो आपकी थुड़ार आपके हेंजे कायजे कर ली। करे साहब। और कियो ठाकरां, मेल तो मैं थांके बना दियो। अबे दूजी शर्त आपणे आ ही एक भाई थांको ब्याव कराणो। ब्याव कराणो। तो ब्यावड़ो मैं थांको कराई। अबे लक्खी बिणजारा को तो रात दिन को धंधो, चोखला में फिरता अर ठाकरां हूँ जाण पिछाणी। वो आपके गुणत्यां ही जका ने बी हीरा पन्ना की हिट्यां पूरी भर काई देकर आपका संतरी छोड़ दिया धोलगढ़ गांव की तलाव की पाल माथे। अर लारली माल की गुणत्यां ही जका ने आप सोचो गांव में फेरे। तो तांबावती नगरी के मायने गया। तो बठे आप सोचो राजा उर्जन सेन के एकाएक ही लड़की। एकाएक ही लड़की, तो जाय राजा ने कियो बाप जी, आपकी लड़की को रिश्तो मैं करां कियो। ओहो, बिणजारो कहे। बिणजारो। न्याय। अबे वो राजा और बिणजारो दोनों धर्म का भाई बणियोड़ा। हाँ। अच्छा, बिणजारा कोई रोप रहे तो राजा जी तो। हैं? उर्जन सेन। उर्जन सेन। राजा उर्जन सेन देख परोर कियो, लक्खी बिणजारा, बाई म्हारी कोनी थारी है। हाँ। आ बेटी म्हारी कोनी थारी बेटी है। अर थारे चावे जठे तू रिश्तो कर। राजा मन में विचार करियो, जीवड़ा लक्खी बिणजारा है, चोखला ने छेके, ओ कोई ठिकाणो छानो है को नी। अर ओ दे जठे बाई ने ठावी जगह ही देई। अर मौज ही करी। सोच दे जठे जी। अबे देख परो लक्खी बिणजारो और कियो बाप जी, बाई को रिश्तो करां धोलगढ़ गांव के मायने भोम सिंह ठाकर के। कियो कोई बात कोनी। कर दिया के? थांके जचे जियां करो। या, या। अबे बी सा बू लक्खी बिणजारो सागे ली जाय परार भोमजी को आपके दस्तूर करा दियो। हाँ। चोखो मोरत कढ़ाई। ए मेल होई। अर सावो आपके भेज दियो। कियो भोमजी, तैयारियां करो। भोमजी देख कर कियो बापुड़ा, कोई तैयारियां जाणे तो थारो जाणे तो तू ही कर दियो, म्हांके तो मामलो गोल है कियो। या, या घाटा। लक्खी बिणजारो मन में विचार करियो, मोटो ठिकाणो है। हाँ। अर ओ बाप जी बोले, मुंडा के मायनूं जण कोरा ही भाटा फेंके कियो। ओ बिजोग निकाल दे खीर की। बट सवरिया मेंटेका। अबे आप सोचो, बींद बणाबा की तैयारी हुई, लक्खी बिणजारो देख कर कियो भोमजी। कियो काई? कियो बापुड़ा थारा पग पकड़ ल्यूं। घड़ी दो घड़ी को फटफटाटो है कियो। एक रात काटणी है। हाँ। सही है। सुबह तो तने पाछो लिया आवां। हाँ, हाँ। बाकी रात भर तो तने खलटो रहणो। कियो खलटो मैं घणो ही रह जाऊं। कियो बियां नी। कियो जणा? हाँ। कियो तने बोलणो नी है। हाँ। तू बोले जणा मुंडा मूं कोरा भाटा ही बरसे। हाँ, हाँ। वो काई करणो? कियो बिल्कुल नी बोलणो। हाँ, हाँ। भोमजी कियो सा, म्हांका ही हरफ ही कोनी काढां बारे। कियो बेस, दन पन्नार में लिया आवां। पन्ना ही ओड़े लिया जन। अबे लक्खी बिणजारो गाजा बाजा अच्छी तरह भोमजी की बरात बठूं रवाने कर दी है। बरात रवाने करी तो आप सोचो बा बरात जावे। जानी ये बात। तो अच्छी तरह आप सोचो मोरत के हिसाब हूँ तोरण सामेला हुई। यह है। बरात को डेरो नौखंडिया मेल में लगाई दियो। अबे नीचे आप सोचो अगला बराती बैठगा। और बींद की ढोलणी ऊंची मेलायत में ढालियोड़ी मालिया में। हाँ, हाँ। तो बींद कने तो बींद का हाथिया ही ना रेवे। अरे भाई, बूढ़ा ठेठे बठे काई करे? काई करे? अब बींका हाथी आया ना 8-10 जका ऊंचा चढ़गा, अर बे आपके माचा के हारे बैठगा, अर बो बींदड़ो बैठगो। हाँ, हाँ। अबे वो मादड़ी रुमाल को धट्टो लियोड़ो काठो मुंडा के चेपियोड़ो। बोलणो नहीं है। बीने बा खड़ी कियोड़ी, तो बुद्धि बीमें ही कोनी। वो आगलो हरफ ही काढे को नी। तो राजपूतां के रखी न होतो। अब बे पहली बी बींद की परीक्षा करता। तो राजा की लड़की आप सोचो सात सहेलियां के साथ। है, है। एर बी बींद की परीक्षा करबा वास्ते डेरे जावे। जावे। ठीक है। डेरे जावे तो आप सोचो महल के ऊपरे चढ़े। अब बा लड़की खुद तो बे बोले कोनी। है। एर आप सोचो हाथे बे सहेलियां ही। है, है। जकी बेने बतलावे, एर आप सोचो बातचीत करे कि हरफ ई मुंडा के बारे काढे कोई। ये बैठो। अबे बे हाथणियां पाछी घिर, बा राजा की लड़की पूछ्यो, कियो बाई, काई बात है? कियो बाईजी, और आई क्या ही काटे, बाकी बोले ही कोनी। है। कियो इतना गूंगो नी है? है। हावळ परीक्षा तो करो, हाल तो मूंग कोरा ही है कियो। नहीं है गाड़ी। अबे छोरियां जाई, एर आछी तरह बुकिया पकड़े, हिलावे घणा ई, पण बो तो हरफ ई काढे कोई। अबे बीने तो लक्खी बिणजारा को कियोड़ो कि भाई तू बिजोक राळ देलो। बोली मती। बो बापड़ो बी बिजोक ने रोवे। छोरियां गिलगिली लावे तो बो तो दड़ी दोट है ज्यूं उन्ने उन्ने लुटबा लागो, पण हरफ तो काढे कोई। कोई नहीं। कियो बाईजी, मामलो गोल है। कियो काई हो? कियो बो तो गूंगो है। बो तो बोले कोई। नहीं। राजा की लड़की देख'र कियो, बाई, हाल तो है जिसी ही हां कियो। बाहर काई हो गए? एर परणीजां पछे तो आपां ने इके लार भीर होणो पड़ी। लेणो पड़ी। कियो जणा? कियो ल्याओ दुसालो। अबे चादरो मंगायो। हाँ। चादरो मंगाय परी'र कियो, सीधो बिछाओ। हाँ। एर इका पकड़ बुकिया ल्या'र चादरा के बीच मेलो। जीमता रहो। अब बो तो पालगोटी मारियोड़ो और दोनूं हाथ यां खाख में घालियोड़ा। हाँ। कल्डो धजूर बैठगो। हाले कोनी। अबे छोरियां चार-पांच एक चारां कानी लूंबी जको अधर के उठाय परी'र है ज्यूं को है ज्यूं जाणे कोई देवळी मेलीजे यां बीचे मेल दी। मेल दी। बीचे मेली और बो मन में विचार करियो, जीवड़ा, काई ठा ई गांव की आ ई रीत हुला। इयां ही परणाता हुला। अब बीने बिठाणी और आपके चारूं चिल्ला हा जका की काठी गांठां दे'र गांठड़ी बांधी। गांठड़ी बांधी जित्ते ही आगलो बोलियो कोई। कियो अठे रीत हुला, गांठां गांठड़ी बांध पछे परणाई। भाई हवा बायरो लाग जावे। सही है। अबे काठी गांठड़ी बांध परी'र कियो, हां बायां, ल्याओ झरोखा कानी। टेको। एर ऊपरूं ही थेकाओ जको इको खपीड़ बोले। लार छूटे म्हारे। ऐन झरोखा कने ल्याई एर पटकबा की तैयारी करी। न्याय है। बी टेम के मांयने लक्ष्मी आवाज लगाई। कियो बुद्धि, आवे तो अबे आव, बुद्धि, आवे तो अबे आव। बठे लक्ष्मी थाकी। अब जाए बल्ले वे। कियो हीरा पन्ना की ईंटियां मैं इने दे दी, नौखंडियो महल मैं इके बणवाय दियो। ब्याव माथे तोरण समेळा मैं कराय दिया। पण ओ आंटो तो थारे बिना लागे कोई। ओ तो ऊंधो आंटो लागे, अबे मरे कियो। कियो बुद्धि, आवे तो बेगी आव, बुद्धि, आवे तो बेगी आव। बी टेम के मांयने बुद्धि आय परी लक्ष्मी को पकड़ बांवड़ी और डोढी करी। कियो थारो तो प्रकाश बताय दियो? कियो बाई, थारा पग पकड़ूं, म्हारूं तो हुवे जित्तो जतन कर दियो कियो। म्हारूं तो बात पार पड़ी को। बी टेम के मांयने लक्ष्मी ने डोढी करके बुद्धि बीके माथा में बड़ी। भोमसिंह के माथा में बुद्धि प्रवेश करियो। अर के भोमजी बी गांठड़ी में बंध्योड़ो खेंखारो करियो। खेंखारो कर परो, करो काई हो? अर के छोरियां चिमकी हगळी। कियो बाईजी, बोले। कियो पाछो ल्याओ। पाछो ल्याओ। पाछी ल्या'र गांठड़ी खोली तो बुद्धि प्रवेश करियो, आंख की हणक भणक ही दूजी हुयगी। के रंडा, मैं देखियो गांठड़ी में बांध परणाओ, बट ऊपरूं काई नीचे पटके ही काई? अरे कियो आप बोलिया ही कोनी। कियो मैं तगड़ा बोलणा जाणा कियो। मैं तो माळा में बैठो कियो, जित्ते थे ऊंचा रट बांध दियो। अरे कियो बाईजी, बोले। कियो वादना सब बात हूं ठाट है। ठीक है। अबे पूरी परीक्षा ले'र घड़ी दो घड़ी हथायां कर पाछी आपके ये ब्राह्मण देवता मुहूर्त बतायो जीं हिसाबूं चंवरियां आपकी मांडी है। न्याय है। एर मांड परा'र भोमजी को अच्छी तरह बठे ब्यावड़ो हुयो है। गाजा बाजा हूं ब्याव हुयो। न्याय है। एर आप सोचो राजा देख परा खवासजी महाराज ने कियो, जाओ खवासजी, एर बस्ती के मांयने निवता दे'र आओ। आओ। कियो है तो उबलिया ब्याव इनका ही हुवे। है, है। अबे बे घरां का खवास कम हुवे क्यूं? न्याय है। खवासजी महाराज ओ मदनी बी वेग हूं बेव्या। अबे मोटी बस्ती, डोकरो उन्ने उन्ने भागता भागता थाकेलो तो पड़े ही। पड़े ही। लास्ट में फिरतो फिरतो भोमियाळी गुवाड़ी में पूगो। आगे हकनाड़ी जी ठाकर बैठा। कियो खवासजी, मोड़ा घणा? कियो बापजी, काई बताऊं, गांव में एक ही नाई को घर है। इत्ती मोटी बस्ती है। हगळे निवता देऊं जित्ते थाकेलो तो आवे ही कियो। घड़ी दो घड़ी ने जाय राजा के दरवाजे खड़ो हुयो। राजा देख'र कियो, खवासजी, बेगा आया? कियो ई बंदा ने काई टाइम लागे ही? मैं तो जरी दे दूं। अर आ तो इतनी बस्ती है, यूं दुगणी वे तो मैं तो 1 घंटो लगाऊं कियो। न्याय है। अरे बापजी, कोई घर लारे तो कोन छोड़ियो? कियो छोड़ियो ओ छोड़ियो ठाकरां। मैं तो आते नहीं कोन छोड़ियो। मैं तो रात दिन को म्हांके धंधो ही ओई है। अबे राजा देख परा और मुंडा के कामदार नौकर हा जकां ने कियो, भाई, बरात्यां ने ही जिमाओ और बस्ती का वे ने ही जिमाओ। जिमाओ भाई। अच्छी तरह ब्यावड़ो करायो। और ओ मादनी आप सोचो बी हिसाबूं बठूं गाजा बाजूं पाछी बरात की रवाने हुई। भोमजी ठाकर धौलगढ़ गांव के मांयने पूगिया तो अच्छी तरह बाबू बधाई मांयने लिया। यह है। अबे जाता ही बाबू के धोक दी और कड़ियां नीचे लुळिया। बाबू मन में विचार करियो, काई ठा पण अबार चेतो बापरियो है। तो ठीक है। पहली तो कीं हो ही कोनी कीं। ये तो हुई है। अबे अच्छी तरह ब्यावड़ो करे तो बी ब्याव में लक्खी बिणजारो ही बरात में। हाँ, वो तो हो ही बजे। अबे होनाळी ईंटां मेली जका बे सेठ ही बठे ई। नहीं बठे ई। अबे आप सोचो सेठ बठूं रवाने हुबा लाग्या, कियो भोमजी, ब्याव में हगळो सामान म्हारो आयो। अर और ही जरूरत पड़े कह दीजियो। रुपिया बी की जरूरत कोनी है, सामान थांके जोईजे जित्तो देई। तो इत्ता दिन तो भोमजी के मांयने अकल ही कोनी। भोमजी देख'र कियो, सेठां, मैं खुद ही आऊं। हाँ। एर म्हारे जोईजे जको सामान थांको लियाऊं कियो। हिसाब कराणो है ही, बाप बेटा की बात है तो। हाँ, है। सेठ मन में विचार करियो, बेटो ठाकर तड़का हूं घणो बोले कियो। कियो थाने आबा की जरूरत कोनी ठाकरां, म्हे मते ही थांके सामान पूगतो करां। कियो नहीं थे पूगतो करो, म्हारे जोईजे जित्तो ल्याऊं कियो। मैं मते ले लियो। मैं आऊं बस। घंटा 2 घंटा अर भोमजी खुदो खुद ही गया। सेठां ने। जाय कियो सेठां, ओ सामान है जको तोलो। हाँ, हाँ। सेठ तोल परो घला'र कियो, सा आप पधारो, और आदमी पुगा दे। कियो पुगा दे कुण को? हाँ, हाँ। वो आगलो खातो देखो, किता रुपया व्या थांका? हाँ, हाँ। कियो बोम जी, रुपया पिया ने छोड़ो, माल आपको और दुकान आपकी और आपका बाप की। हाँ, हाँ। कियो अगली बातां ही छोकी है, पण हिसाब को पानो देणो ही पड़ी। हाँ, हिसाब की बात है। अबे सेठ पूरो पानो बणाई परो दियो, कियो ओ पानो है सा, इत्ता थांका बाकी है। कियो बाकी है, अर बे ईंटां? इत्ता दिन तो म्हारे मेल हो कोनी, कियो। जरां बे मैं मेलूं ही कठे? जरां मैं थाने कियो, डगला माळा खेत में ही पड़िया है। बे संदूकां में थे मांयने मेलिया नी। ताळा दिया जगह। बे बक्सा बारे कढाओ। बे काढो। अर बे मूं एकाध ईंटड़ी को कोई खोज्यो राखो थोड़ो घणो, तो ए जमा करो। यानी निकला अगली। अरे बा ला ला, बक्सा अगला बारे काढो। न्याय है। सेठ मन में विचार करियो, गांव को ठाकर है, कियो। हाँ, ओ ही कम कोनी है। सेठ देख कर कियो, सा, मने ई बात की ठा कोनी। कियो थाने कोनी ठा, पण मने अगलो चेतो है। क्योंकि बुद्धि आयगी, पहली बुद्धि ही कोनी। मैं कहता था कोनी माल कमा। अबे बे माया आळा संदूक हा जका अगला गाडां में घलाई परो रावळे। लेवे। लेवे। सामान ही आपको ले लियो। लेवे। अब बाणिया को हिसाब करे तो आधी ईंट देवे जित्ते वो तो चूकतो हुए। चूकतो है। लाली संदूक आगली लेर आपके रावळे आई। यो। रावळे आयो, अच्छी तरह बस्ती का ने खाणो भोजन जिमायो। लक्खी बिणजारो एक दो रात तो बठे रियो। और कियो ठाकरां, म्हारी शर्त ही, नौखंडियो मेल करा दियो, आपको ब्याव करा दियो। अबे आपको हुकम हुवे तो मैं ही गुजरात जाऊं। हाँ। कियो लक्खी बिणजारा, गुजरात जावे तो को तो छोको। हाँ। मेल में कित्ता लाग्या, ब्याव में खर्चो कित्तो लाग्यो, ओ हिसाब तो दोनों भाई भाई अब करांगे। हाँ। कियो हिसाब कांई, आपणे सौदो होयोड़ो। कियो कै को? हाँ, हाँ। कियो ईंट्यां को। कियो पग में जूत कोनी आवे कांई? कियो बोड़िया, हीरा पन्ना की ईंट्यां तो नहीं देते हूँ, मेल में अर ब्याव में। ये तो वही में। दो चार ईंटी थारी लागी है। राख ले। तो राख ले। हाँ, हाँ। बाकी गुणत्यां लिया की? हाँ, हाँ। लक्खी बिणजारो मन में विचारी, ठा ही, पण फेली वो फळमो खोलियो कोनी, ने ब्याव करनो। लक्खी बिणजारो देख कर कियो, बाप जी, आप कियो जण मैं तो गुणत्यां में घालियो। कियो बढ़िया बात है। चार ईंटी को खर्चो हुयो तो आठ लीज्या, हाँ। आठ को हुयो तो 16 लीज्या, तू अगली गुणत्यां लीज्या म्हारी ईंट्यां की। हाँ। बा लारे कड़ब ऊबी है कि हारा थारे बळदां ने खुवाई देर बे ईंट्यां ल्यान नेक। ढिगलो कर। लिया, लिया। बे अगली आपका मेल के मांयने नखाई ली। और वो ठाकर आप सोचो धोळगढ़ को अच्छी तरह पाछो राज संभाळ लियो है। बी टेम के मांयने बुद्धि जाई और लक्ष्मी ने कियो, कहो बाई जी, आपां मूं कुण मोटी है अर कुण छोटी है? जणा लक्ष्मी आप सोचो पगां पड़ी, कियो बाई, जठे थारो बासो हुई, बठे म्हारी इज्जत हुई। सही है। तू नी रेवे जित्ते मैं ठोकरां के मांयने, हाँ, जाऊंगी। बिल्कुल। अगर तू बीं में हुती, अति हुती, जणा तो आप सोचो मैं बाणिया के घर कोनी जाती। हाँ। और ओ आप सोचो झरोखा के ऊपर इन्हें पटकता कोनी। न्याय है। अर तू आई जणा ईं का प्राण ही बचाई दिया, ब्याव भी कराई लियो, बे ईंटां ही ठाए हुई गी। मैं इन मारबा यार। अर म्हारी इज्जत हुई गी। सही है। दूजी म्हारी इज्जत कांई, ओ तो मन्ने परघर भेज दी, कियो। नहीं, मारबा में जड़े आपसे। हगळो काम ही ऊंधो ही हो। हाँ, ऊंधो ही हो। तो कियो बुद्धि तू मोटी है, जठे थारो बासो हुई, बठे म्हारी लक्ष्मी की इज्जत हुई। सही बात है। जरां बी टेम के मांयने तीनां के मांयनूं सबूं मोटी री जकी बुद्धि। बुद्धि री। ओ इतो न्याय हुयो, जणा ठाकर आपको धोळगढ़ को अच्छी तरे राज करियो। सही है। आ बात है भाई इतनी। बहुत बढ़िया। बुद्धि वाली अगली बात है सब। सब बातें बुद्धि लाने की। करना है।